No' tx'akb'aj k'upb'il el sxik' k'al no' pay. Yet jun sk'ual max mitx'chaj jun no' tx'akb'aj yuj jun naq winaq, kax max k'upon el naq tel sxik' no', kax max b'eqon oktoq naq xol skaxhlan. Max ok sb'ilk'ulal no' tx'akb'aj tu', kax max aynojan no'. K'amxa chi yal k'ul no' chi lowi, axka wal junoq yajaw tol majan aj yul te' te'. Max illay no' yuj junxa naq winaq, watx'xa k'al yili no' max yil naq, kax max manontoq naq no'. Max tuqen el naq juntzan stz'ub'b'al no' k'upb'il el tu', kax max cha'on ch'ib' naq sxik' no' junelxa. Yet chi tx'oxon el no' swatx'k'ulal b'ay skolomal tu', max mitx'on no' jun no' txitx, kax max yaq'on no' b'ay yuj skolb'anil. Max illay no' yuj jun no' pay, kax max yalon no' yin kab'satil axka ti': K'am chi yitoq no' txitx ti' b'ay maktxel max hach koloni. A' b'ay maktxel max hach mitx'oni, a' chi yitoq, yujtol mak max hach kolon eloq ojtaqb'ilxa tol watx' snab'al. Okoqab' ha b'ilk'ulal tzet hoq hut ha monten junxa naq tu'. Ta k'uxan chach mitx'chaj yuj junelxa, kax chi yi'on el naq ha xik' junelnej. Nab'alej chi yaq' kanoq: Aj nab'aloqab' chi hut ha b'a b'ay heb' chi kolwaj ok hetoq. Cha jitzon el ha b'a sxol heb' kab'sat ok hin.